Le chan paala' jach uts tu yich u yilik u meyaj le ajtupk'áak'o'ob ichil nukuch kaaj. Jump'éel k'iine' táan k bin k xíimbale' ka tak wilaj jump'éel kisbuuts' óolak eelek. Ma' xáanchaje' ka j k'uch le ajtupk'áak'o'obo', leti'e' jach ki'imakchaj u yóol. Ku ya'alik leti'e' bíin k'uchuk meyaj je'el bix u meyaj le ajtupk'áak'o'obo'. Le je'elo' u náay bin. Voltéate. ¿Emocionado? Jach ki'imak u yóol le chan paal bina', men uts tu yiche' le máako'ob ku ajtupk'áak'o'ob chéen ku yúuchul ump'ée nojoch talamilo'. Le je'ela' ump'ée sak kisbuuts' óolak este eelek. Chéen ba'ale' sáam tu'upsa'ak antes u k'uchulo'ob. Leti'e' tu sáansamal k'iine' ku yayamtik teen kin bis u k'aj óolt le ajtupk'áak'o'obo'. Le k'iin je'elo' k'uchi. Ilawil ba'ax ken u beet le chan xi'ipalo'. Wa teech yaan a paale', kin páayt'antikeche', ma' kíinsik u náay wa u wayak'. Teche' k'abéet a áantik u nojochkíins u tuukul, ma' kíinsik ti'.